हेलो। अरे हाँ, गयो तो यार थोड़ो को तो। अरे पर अपने नी जाणू, थे मत जाजो यार पर। अरे कोनी, कोनी, ठोक्या तो कोनी, पर वो तो मूं गयो तो, वो तो बढ़िया वणा है, तो आवभगत करीन मजे में जिमाड़ा जिमाड़ी करियो, बाकी अपने नी जाणू पर लॉकडाउन कई मतलब यार, मूं तो सली गयो, थाने धोएगा कोई यार। राम प्रसाद दा। हाँ, वां फेर लगाऊं थार पे, है ने? वा। केरा उड़ रहा थे यां आड़ी? क्यों, कई नी, क्या है? आयो तो कुड़ा आड़ी यार। अच्छा। काले का स्टेटस लागी रहा था थे, गोइंग टू भग्गा खेड़े। अरे हाँ, वो तो गया था नी यार, बात है। अच्छा, गया था कई? जा जा, और मैं किदू, आखिर रगड़ो कई यार, यो सब भग्गा खेड़ा, गोइंग टू भग्गा खेड़ा, कई है कई सही यार? यार, घणा देखी रहा आप भी भाई। जाइन देखा यार, अपना मालूम नी पता कई है कई नी। हाँ, फिर कस्तो कई रहो माहौल? अरे, एक नंबर। बढ़िया रहो। रेट जाया ना, आइया पासा। अच्छा, जिम्या? जिम्या ना, हमरा घणा नोरा करिया तो जिम्या पासा, कई करो। अच्छा, जिमणो पड़े यार, रात रात नी पड़े। हाँ, वो वणे भी लई गया था गंजा ने। हाँ, हाँ। हाँ, वणे भी लाकी रख्यो तो स्टेटस। अच्छा, मोड़ा थका लाक्यो है का यार? बाद में लाक्यो तो, वणे में देखियो। बदल लाक्यो फिर। साफ नगे आ रो तो वणे में। हाँ, साफ कई नजर आयो तो, भग्गा खेड़ो? हाँ, भग्गा खेड़ो। हाँ। पूरा साफ नगे आ रो तो। वणे लगा सोरो पासे बैठो तो, मूं सला रो तो मोटरसाइकिल। हाँ, हाँ। वणे कल जाओ थे यार, आजकल रा सोरा वणे। जा जी, पहले तो आखा नंगीरा मुत्ते मार बैठा। मैं हुण्यो मारिया देखा यार। किने? थाने। कोनी यार, कणे कीधु? स्टेटस में साफ नगे आ रो तो। कोनी यार, कई बात कर रहा थे? हाँ। क्या स्टेटस है? वणे गंजा ई लाकी रख्यो तो। कोनी यार, और क्यों लाकी दुआ का, माने कई देखी ना। अरे यार, मारा आँखा के धोखो थोड़ी खाई सके यार, दन रात तणे हंडे रहूं, और को यार, थाने भूल जाऊं आके। दो चारेक ने मुर्गा वणे राखे, ने ई लंबा लंबा लट, ने ई लंबा लंबा पुलिस वाला। ने वीडियो कई हाउ वणे राख्यो राम प्रसाद दा, पिक्चर थी भी हाउ। ने वी आवाज दई रहा कि दांत काढ़ा वाली नो, नो, नो। मने तो हाउ लाग्यो वीडियो। तो स्टेटस लगा, दो चार ग्रुप में लाके आयो। वीडियो लागे यार, वो तो। पर वणी में मूं नी थो। अरे राम प्रसाद थे भाई, सोदो बात माता पे ना आवा दी रा। अरे यार, और कोई वेगा, वो कई है के आजकल तो कपड़ा दुकान वाला एक हरका आवा लगे भी, मतलब लाट में आवे ही। हाँ। तो एक हरका कपड़ा, तो मूं नी थो। कपड़ा, मुंडो नगे आ रो, वां मुर्गो वणे राख्यो ने लट दे रा, ढेका ढेका कुटी रा यार थाने। मुंडो नजर आयो? हाँ। कर रो वीडियो बनायो यार, वो नाना है तो गजब यार। साफ, यूं भी नी के बुंदरू बुंदरू नगे आ रो। नी यार, मूं नी थो यार। राम प्रसाद दा, थे बात नी मानो यार। अरे मूं नी थो यार, मैं तो आई थी गया। हाँ। पन्ना फोड़। ने गांव वाला मली गया वां तो के चलो जिमो, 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 तो लोग फेरू भैया जिमा जिमी करी ने, वणा कीधु को आजे थे लिकरो, पाणी साटे यार, बीमारी फैल री है। सही। मैं नी आया यार। थे नी था, है नी। तो एक काम करो, बुशर्ट खोली ने बताई दो। बताई दो। राम प्रसाद दा थे। किने कीजे मत यार। कणे ने कहूं, तो आपड़े वारा थे। यार, स्टेटस लाकी दो यार। थे हाँच बोली नी रा था ना, मने हाउ लाग्यो वीडियो यार, तो लाके आयो मैं। और मोड़ बेटा यार, मने पूरा वीडियो क्या कर दी यार। कहीं ना गया यार। और मूं मोटरसाइकिल पे थी, अतरी सेटी मोटरसाइकिल लेने उबो। हाँ। ने विने कीधु मैं के वां थी बाटल भरिया तू नल पे। वां तो सोत बाटल भरन गयो। हाँ। आया पुलिस वाला, ई लंबा लंबा लट ना बपा बप मेलने चालू करी ने, तो एक हाँ 25-30 फेरी। ने जेरे बाद कूटता कूटता भग्गा खेड़े लई गया। कई बात कर रहा? ने वां वणाया मुर्गा। हाँ। ने पासे राख्यो लट, फड़ांग, जो साले, फेर रुक्या नी, फड़ांग। कूटता कूटता ने मुर्गा वणे ने आका भग्गा खेड़ा में घुमाड़ी दो। ये बात कर रहा है, घणी हारी दीदी वेगा फेर तो। ने फेर कीधु माने, के आई गयो नजरे भग्गा खेड़ो। फेर ताए कई कीधो? आई गयो यार, पूरा भग्गा खेड़ो नगे आई गयो यार। सहारा दई रात फिर काने आवने। थे तो नाना ने कीजो तेल वेल लगा ले। अरे मत यार। हाँ, नाना ने कीजो तेल वेल लगा। फुरट नी आयो यार, हाल यार। खोपरा को लगाजो, हाउ हो जावे। हाँ रे। नारियल को तेल है, वो सही हो जावे। नी वे तो मैं घर ते ले जा, तो दई देगा। लगा रहा हरद ने हरद ने घर रा टोटका सब कर रहा है। टोटका वोटका करावा, लागी लट घणा आरा दई रा, पाइप रा लई लईन दई रा यार। वा, तो तू स्टेटस डिलीट कर दे। हटे दूं, ग्रुप में जाते, है नी? चलो वा। ये तू जाजे मती हो। नी, नी जाऊं मु, भाई ठोक घणा आरा मार रहा। अन या हालत देखी ने जाऊं मु। और मादर सो सोरा ने, विने हंडे मत लई जाए क्या? थे लई गया यार, वाव तो सोरा लई जाया मत करो हंडे। मारे काढू मने ने वीडियो कई और लाक्यो ग्रुप में। तो कतरा के देखियो वेगा इसको? देखे मारे 70-80 जना देखे। ने ग्रुप में जन में है 500-600 जना ने, एक और है, और मैं भी, हाँ, कुल मले ने 800, 800 जना देखी लो होगा वीडियो। वायरल हो गया यार मु तो। फेमस। अरे यार, अब राम प्रसाद दा वीडियो मने भी अच्छो लाग्यो यार। हाँका तो ऐसा कर रहा तो थे यार। हाँ, ऊ। हाँ तो, हाँ यार, हाँका आई, पर आवाज पे दांत काढ़ा वाला आवाज दे रहा किया, मने सोरा है। अच्छो लाग्यो वीडियो यार मने। जिस मूं कहूं यार, भग्गा खेड़ा वाली वीडियो अतरी कां वायरल हुई? जिस तो मूं सली गयो, वीडियो री चक्कर में देखवा ने। अरे सज्जाया मत करो थे, खोपरा ओपरा तेल लगाओ, घणो बोदो दुखी रहेगा, है ने? वा यार, सालू जी। है ने? वा, वा, लगाओ तेल। आराम से जाजो, है ने? तो दादा, जे भग्गा खेड़े, थाने कदी मन में आवे तो घूमिया से वहां तक। और हालांकि लिखा जमा लॉकडाउन में। दूंगा, दूंगा, कुछ नहीं, बार चोरा है, चोरा है। हाँ। और नहीं मानो तो भले दिया जो। हाँ, पर कुंडा लगन जाजो। हाँ। इधर ई लंबा लंबा लट ने ई लंबा लंबा। मन माला में अच्छी तरीके से। हाँ, ने वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक करीन जाजो। और एक अच्छी सी कमेंट भी। ने अपना दोस्ता और रिश्तेदारां ने शेयर जरूर करजो वीडियो। ने लाल कलर रो सब्सक्राइब बटन दबाइजो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।